Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, dangu riki mata mbaha etinda, ba ta patua ma ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta diha na pulu na Miri, malanda ta hamayangu. Do Miri Ala Amama ma maninggau la awangu majangga. Ama la tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Malangu pando malangunggau la rehi na ia na Miri, kanadu pamaita ya na panamumu da hawalu na paaingu tu malangu la da luri na pawuamunggama. Nahu Miri, mbuhang manyaka la patingi rongu na pulu piaka lii panaumu. Jiaba tuna nu, mata arua ka u puada panabu aruki da njipu njala ndoku ndangama. Hi ma piku la patingi rongu na pulu piaka lii panaumu. Puru piaka arua Miri, ningga ma kalawanjir la patingi rongu na pulu piaka lii panaumu. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu, na pulu na maluri, ma karaikau do Miri Ala Amama ma maninggau la awangu majangga. Amingu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na pulungu na padihanda la rehi na ia na, welingu la buku wasiatu, na pingina, da papanaungu da matanji. Unang Yuhani la kawudu 8, la mata 31 lupa la mata 38. Na pamanginji runda jiaduyaka la mata 31, na mawana: Nu ka paninanyaka i Yehu la tau Yahudi na mambada pawai lai nyuna, jaka i padaingu la pulunggu, jia hi papanau langatakanggunggai. La mata 31. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, la dalu lurinda nahu, ningu bai tau na mangalangu rukuna ba na pamuda ya na andana. Ha matudunaka na ana tau na mawulu, jaka ndia na maningu wai ngiarana. Da ana-ana da matuda nu ia da, da ngalangu la pahakuala, la hakuala na maparihingu. Nyuda ia da, ba da ngala pakatundunya weli la mbu ndaba la paajaru na nduma wikida. Nyuda mbu, da njadi la pangalanya na la hau na nggara, ka ndia pakai ka danguna na ndui da papaluhuda. Rukuna ba na mbinu hala kaduka la makawiada na manggai laru, hi lupangu ba da muda la pangalanya na paramada, dira dangu da nduida, dangu mbu da tau da timbi rihi a da tau na mawulu. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, jaka ndia pahamu wangu maduya, ba nda talu pajia adanya da tau Yahudi, la rehina ba na luri la pinu tana i Miri Yehu. Ba da pimanya nyuda, ba mbada walana i Abrahangu ha nyuda. Banjaru papindina i Miri ha. Jiaba tuna nu, nyuda da pawai, napa da ngalanya welingu la mbulu ndabana, ba da kataku ya na mapahamu wangu dangu na muda ndaba welingu lai Miri. Taka i Miri Yehu, nda na pajia ya na pangadanguda na matu nu. Jaka kikunya i Miri Yehu na pangadangu na matungu nu, jiaduha ka nyuda da mamuda la paatanja na maakatu. Jiaba tuna nu, hanggangu la tau Yahudi na mawainya nyuna, i Miri Yehu na patakanja ka pekunya nyuda, ka da luri wa dangu na pulu na i Miri la da lurida hau lodu hau lodu. Rukuna beri hau tanda ya na haatu na papanaungu na matanji na malangataka. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na tau na rihi mbuhanya pa la pamangunya na luri na maparihingu pahamu la dalu lurina. Taka, ba papanau i Miri Yehu Karitu ta, na pahamu wanda nyuta, ndia mbulungu a jaka nggara ya na pakatakunda welingu lai Miri Yehu Karitu na nyuna, ruku jaka nggara ya na pawuandanya nyuna, jiaduya na karuduku dangu na tuturu hanggangu la puluna nyuna. Ta mbuhangu ka nyuta la pakabutu, ndia bia ya ka ta njadi papanaungu maanga, taka matawa ka ta njadi papanaungu matanji. Amin. Malanda ta hamayangu. Hala manyaka Miri la patingi rongu na pulu piaka lii panaumu. Mata aru Miri u kapipi karaha manu aru kama dangu ngahu matuamu, lupa ngu ma peku la palaku ya na pulumu la da luri na pawuamunggama. Malangu pando malangunggau Miri, ba wamanggau. La tamuna Mirima i Miri Yehu Karitu. Amin. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, hupuna lai yana na pulungu na padihanda la rehi na ia na. Ambu maruamba du la pa-like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rehi na ia na, la angu mbuhanda mbu ndaba daka da tau da mapawai lai Miri, dangu da marinjungu la patanda ya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta marianggangu pandulangu, la dalu ba ta buabaru ya na pulu na i Miri, dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na purunda wai mangulungu, wai maringu, welingu lai Miri Yehu Karitu.